Hiăp Adai hrơi tlâo. Tơlơi pơala pơhlao Êbrơ, tui ơi mơyang Mattheo, črăn 23, tlông 27 truh pơ 32. Abah ƀing gih anai ôh, ƀing ñu ƀing pơčơlah hăng ană, ƀing gih pơr pơsat arăng pơčơr. Čih rơngiao lŏm hơm, samơ̆ anai lŏm pơčơr tơlơi ta tam kum mơta thik brơi. Tui anŭn mơ̆n, čih rơngiao lŏm ƀing gih, pơr pơpă ƀơi anăp arăng, samơ̆ anai lŏm pơčơr bruă yă, mă hăng brơi. Abah ƀing gih anai ôh, ƀing ñu hăng ƀing pơčơlah hăng ană, ƀing gih anăm pơsat kơ ƀing pơhiăp Adai. Ƀu rơkâo hăng kơ ƀing pơsat ƀing pơtơpă. Hăng anai, laĭ kơ hơdip lơ̆m rơnŭk pơrơntha. Sĭt ta ƀing hơdip pơngahan hăng tơngia ôh bah mơ̆ yă. Ih ƀuh ƀing pơhiăp Adai. Tui anŭn yơh ƀing gih hăng akŏ pơtơ̆ng klĕ pơ ƀing gih pơ. Ƀing gih ană pơtơ̆ng pơ phung pơyơr mơ̆ ƀing pơhiăp Adai. Hăng pơtơ̆ng pơ pơrơntha ƀing gih. Ơ adơi amai, adơi ayŏng kiăng khăp. Ƀing ta phrâo hmư̆ črăn hră hiăp hrơi anai. Ƀing Khua Yang khăng kơ ƀing pơčơlah hăng ƀing anai, kơ ƀing anai. Yang kơ ƀing anai. Tơlơi tŭm tơlơi hơdip ƀing ñu. Ƀing ñu hơdip kah lĕ pơthâo pơtrun ñu pô, ñu ngă ang. Pơƀuh kơ kiăng kơ rơngiao đôč. Tơlơi hơdip ƀing gơñu pơtơpă ôh. Hơdip lor. Anŭn yơh Khua Yêsu puăi khăng tui anŭn, ƀu djơ̆ puăi sat kơ ƀing ñu, puăi rơwĕ ôh. Khua Yêsu kah lĕ kiăng khăp kơ ƀing ñu, kiăng kơ ƀing ñu thâo krăn tŭm tơlơi soh ƀing ñu. Hăng thâo luă gŭ, đôp hơi thâo ƀuh tŭm tơlơi soh ƀing gơñu. Hăng anai, ngă bruă tơpă ƀơi anăp Yêsu Khua. Yêsu Khua ƀu lui ôh ƀing ñu. Ƀu pơrơmut ôh kơ ƀing ñu. Yêsu puăi tui anŭn đôč. Samơ̆ Yêsu Khua lăng ƀing gơñu. Hăng kiăng ƀing ñu thâo pơplih tơlơi soh ƀing gơñu. Ƀing gơñu ngă, mă, tŭp lĕ, ƀing pran hă lĕ. Tŭp tơsat, tŭp tơtê, tŭp rơngiao đôč, ƀing lăng, ƀing kơ pran, ƀing brơi. Ƀing tơlơi hơdip ƀing ta, rĭm kơ čô ƀing ta. Ta hơdip mă kơ rơngiao, ta lăng kơ rơngiao đôč, samơ̆ pran jua ta, pơngăt jua ta. Ta ƀu lăng klĕ ôh. Ta hơdip ta tan biă đơi tơlơi soh sat, sat ƀai. Hơdip soh ča čat, ƀu lăng yôm. Ơi, anŭn mơ̆n ƀing pơčơlah anai. Kah lĕ ƀing hơdip tui lăng kơ ƀing pơrơntha đơm đôč. Ñu tŭ kơ tuai lĕ kơ ƀing pơrơntha đơm, tơlơi phiăn đơm. Ñu tŭ ƀuh Yêsu Khua ƀơi anăp ƀing ñu. Ƀing ñu pơpĕ kah lĕ. Lu Khua Yêsu pơ tlôn, ƀu lăng tui, ƀu hơdip tui, pô ƀơi anăp ñu. Tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip ta tui anai, ta anai. Ƀơi anăp ta, ta hơdip, ta ƀuh laih rĭm hrơi, ta đŏk laih hră hiăp Adai, ta hmư̆ laih tơlơi hơdip, kah lĕ Yêsu Khua pơtă tan ƀing ta. Samơ̆ ta ƀu hơdip tui ôh, ta kơ hơdip ča čat, prưh mơhiăh. Kiaŏ tui kơ tơlơi hơdip ta anai. Kiaŏ tui kơ tơlơi hơp ham, kơ tơlơi hơdip kiăng kơ yôm phan, kiăng kơ hmâo kơ truh kơ ang kơ ta kơ rơngiao đôč. Samơ̆ kơ pơngăt jua ta, ta ƀu prap mĭt, ta ƀu lăng pia, ta ƀu črông. Samơ̆ hơdip ƀơi anăp Ơi Adai, kiăng kơ hiam klă ƀơi anăp Yêsu Khua, ƀơi anăp Ơi Adai. Ơ Yêsu Khua, bơni pơư pơang kơ Ih, yua kơ Ih kiăng khăp, Ih pơtô lĕ, Ih pơhiăp kơ ƀing gơmơi tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Kiăng gơmơi thâo pơtrŭn gơmơi pô, gơmơi hmâo hơdip ngă kơ kiăng rơngiao đơđa. Kiăng amăng pran jua gơmơi hơdip hiam, hiam tui Ih pơtô lĕ. Brơi gơmơi hơdip tui yơh lĕ Ih jrao brơi. Brơi gơmơi thâo luă gŭ đôč phŭi. Brơi gơmơi thâo kơhma̱l tơlơi soh gơmơi, thâo pơplih pơkra tŭm tơlơi soh sat gơmơi. Kơ anăn Yêsu Krist Khua ƀing gơmơi. Amen.